އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. މިއީ ކީރިތި ޤުރްއާނުގެ އާޔަތެއް. މިސާލަކަށް، މި އާޔަތް ދަސްކޮށްދޭ ކުލާހުގަ ތިބީ ހަތަރު ދަރިވަރުން. މުދައްރިސް ޤަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ އާޔަތް ދަސްކޮށްދިނުމަކީ މުދައްރިސާ އެއްކޮށް އާޔަތް ކިޔުއްވުން. އެހެންވެ، ތަކުރާރުކޮށް އެގޮތަށް ކިޔުއްވަނީ. ނަމަވެސް، އެގޮތަށް އާޔަތް ކިޔާދިނުމުން ބަލައިގެން އެ އާޔަތް ރަނގަޅަށް ކިޔަން އެނގުނީ ދެ ކުދިންނަށް. އަދި އާޔަތުގަ ކަލިމައިން ކަލިމަޔަށް ވާނުވާ އެނގޭ ގޮތަށް އެ އާޔަތް ދަސްކުރެއްވުނީ އެންމެ ކުއްޖަކަށް. އަދި އޭގެ ތެރެއިން އެއްވެސް ކުއްޖަކަށް ކަލިމައިން ކަލިމަޔަށް އާޔަތް ބިނާކުރަމުން ކިޔާދޭކަށް ނޭނގުނު. އަދި ކަލިމަ ވަކިކުރާކަށްވެސް ނޭނގުނު. އަދި ހުރިހާ ކުދިންނަށް އެ އާޔަތް ނުބަލާ ކިޔަވަން އެނގުނު އިރުވެސް، ބައެއް ކުދިންނަށް އެ އާޔަތް ބަލައިގެން ކިޔަވަން ނޭނގުނު. އެހެންވީމަ، އެގޮތަށް އާޔަތް ދަސްކޮށްދިނުމަކީ އުނގަންނައިދިނުމެއް ނޫން. މި ތަފާތަކީ އުނގެނުމުގަ އެކި އިންސާނުގެ ކިބާގަ ގުދުރަތީ ގޮތުން އަންނަ ތަފާތެއް. ފުރިހަމަ އުނގަންނާދިނުމެއް ނަމަ، ދަރިވަރުންގެ މެދުގަ އަންނަ މިފަދަ ތަފާތުތައް ނައްތާލާ، އެއް ފެންވަރަކަށް ގެންދިއުމަށް އުނގަންނާދިނުމުގަ ރިޢާޔަތްކުރަންޖެހޭ ޚާއްޞަ ކަންކަމަށް ރިޢާޔަތްކުރާނެ. ވީމާ ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދިނުމުގަ މުދައްރިސާ އެއްކޮށް ތަކުރާރުކޮށް އާޔަތް ކިޔައިގެން ދަސްކުރަންޖެހޭ ގޮތަށް އުނގަންނައިދިނުން ބިނާކުރުމަކީ ހަމައެކަނި މޮޅު ކުދިންނަށް އުނގަންނައިދިނުން. އަދި އެގޮތަށް އާޔަތް ދަސްކޮށްދިނުމުގެ ސަބަބުން ވަޤުފްގެ ޤަވާޢިދުގެ ބިންގާ ކަމުގައިވާ ކަލިމަ ވަކިކޮށް ދެނެގަތުމުގެ ބައި ފުރިހަމައެއް ނުކުރެވޭނެ. އެގޮތަށް އުނގަންނައިދިނުން ބިނާކުރުމަކީ އެއްގޮތަކަށްވެސް ރަނގަޅު ގޮތެއް ނޫން. ދަރިވަރުންނަށް މި އާޔަތް ދަސްކޮށްދިނުމުގަ ކަލިމަތުން ބަޢުދަ ކަލިމަތިންނާ އެއްގޮތަށް ކިޔާދޭ ނަމަ، އާޔަތް ދަސްކޮށްދެވޭނީ އެންމެ ދަށް ކުއްޖާގެ ފެންވަރުން ގުދުރަތީ ގޮތުން ފަސޭހައިން ދަސްކުރުމުގެ ހުނަރު ލިބިފައިވާ ކުއްޖާގެ ފެންވަރަށް ވަކި ތަރުތީބަކުން ވާޞިލުވެވޭ ގޮތަށް.